ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลไกล ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์ล้นนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ดูลิเก โขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโรง ตื่นเจ๊าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น น้ำขุ่นนั้นหื้อเอาไว้ตังใน น้ำใสหื้อเอาไว้ตังนอกเด้อ ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตน ตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป๋นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถ ระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอารามพร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอาศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มก๋ำจายญิง ตังหลายเนาะ ตื่นจื้นขึ้นมา ก็มาหมุนคลื่นเปิดวิทยุมาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งฮับผิดชอบบริหารเว ลา ดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน คนเก่าคนเดิมนะ อยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มาปบ มาปะ มาปบกับป้อออกศรัทธา ในยามค่ำคืนก่อนแจ้ง ก็นำเอาเสนอเนาะ นำเสนอรายการต่างๆ ตี้ค้นคว้ามา เป๋นกำน้ำกำธรรมพ่อง เป๋น กำมรดกธรรมพ่องแหละก๊ะนะ แต่ก็เป๋นกำหลิ้นกำม่วนกำโห คลายเครียดไปพ่องนี่นะ เป๋นกำตี้ว่าตลกโปกฮาพ่องนี่นะเนาะ ต๋ามสไตล์ของตุ๊ลุง ได้มานำเสนอแก้ง่อมแก้เหงากั๋นไป ประคับประคองหื้อมันแจ้งลงเนาะ อยู่เป๋นกู้เป๋นกีมกั๋น ฟังแก้ง่อมแก้เหงาไป เปิ้นว่ารายการตุ๊ลุงนี่บ่ปอมีสาระอันใด ฟังเอาม่วนบ่ได้ ดู เปิ้นว่าเฮา เปิ้นไลน์มา หรือว่าไลน์มาตังมือถือตุ๊ลุงนะ ตุ๊ลุงก็บ่ว่าสัง ตุ๊ลุงก็เอี้ยเนาะ เปิ้นมอบหมายถวายเวลามอบหน้าตี้ ก็จะจัดไป นะ เปิ้นโหมเปิ้นก็ฟัง ถ้าเปิ้นโหมก็บ่เป๋นสัง มันบ่ใจ้ว่าได้บังคับใผหรอก ต๋ามสไตล์ ต๋าม เปิ้นเรียกว่าประชาธิปไตยนี่นะเนาะ คนเฮามันตึงโหมบ่เหมือนกั๋น ว่า โอ้ ตุ๊ลุง ก็อย่าทำ มาธรรมจั๊นสูงมาพ่อง ก็ตุ๊ลุงก็บ่ใจ้จบสูง สูงนี่สูงสุด โอ้ ปายเป้าไปตาน ก็ไปต๋ามสไตล์ ต๋ามภูมิปัญญาตุ๊ลุงเนี่ยเนาะ เอาใก้ๆ มือเนี่ยนะ ใก้เนื้อใก้ตั๋วเนี่ย มานำเสนอหื้อศรัทธาได้ฟังเนาะ ก็ขอสุมาตวยเวลาว่าหลิ้นโหไปพ่อง ก็เป๋นกู้เป๋นกีมกั๋นไป ฉะนั้นน่ะเนอะศรัทธา เอาละ ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ ตุ๊ลุงก็จะนำเสนออันนี้แล้วกะ จะได้ไหว้พระหื้อกั๋นเนอะ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคล กับต๋นกับตั๋วครอบครัวอยู่ดีมีสุข ลูกหลานต้านเต้า ขจัดปัดเป่าโพยภัยเสนียดจังไรตังหลาย มลายหายสิ้นไป นำปาเอาสิ่งตี้เป๋นมงคล เป๋นมังคละเข้าสู่คุ้มโฮหอเฮือนเฮาเนอะหลวงเนอะ ใผลุกมานอนอยู่หั้นเนาะ ตุ๊ลุงเตี้ยวว่าไปคนเดียว ไหว้ในจิตในใจ๋ก็ได้ บ่เป๋นสัง บ่คิดบ่จ้ามหยังสักอย่างเด้อ นะ หรือว่าบ่ว่าในใจ๋ก็ได้ ตุ๊ลุงว่าก็แล้วเนาะ ไหว้เตวดา ไหว้หิ้งพระเฮานะ เอา พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำสวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติ๊ตะไหลรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าสามประก๋าน จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม โขงแก้วตังสาม ปกป้องคุ้มครองฮักษาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า ได้อยู่กับวัดกับวาเนาะ มีสง่าราศีงอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาไป ป้อออกแม่ออก ป้อหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ อยู่ปิ้นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลาน ของบ้านของเมืองของเฮา ในชุมชนในถิ่นบ้านถิ่นเมืองวิถีชีวิตเฮา ปิ้นเนติแบบอย่างเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋อี่ป้ออี่แม่ เนาะ ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็เอาน้ำธรรมคำสอนวิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีมฟังกั๋นไปเนอหลวงเนอ ปิ้นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋หื้อตวย อาจจะปิ้นป้อบ้านแม่บ้าน จะทำกิจธุระตังนอกตังปาง ก่อนตี้จะขับรถขับลาออกคูบออกโฮ่ มีสติก่อนสตาร์ท ไปดีมาดี ทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง ทั้งขาไปและขากลับเนอ เอาละ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีคลื่นบุญต่างๆ เจ้าของสถานีนี่เปิ้นมีจิตใจ๋ งดงาม นำเอากำน้ำกำธรรมครูบาอาจ๋ารย์ได้ออกรายก๋าน ไปเผยแผ่ขยายออกสถานีของเปิ้น กระจายเสียงไปโดยกว้างขวาง เปิ้นก็ชอบกั๋นนะ เปิ้นก็ฟังกั๋น ขอหื้อสถานีของต้านมีคนนิยมชมชอบทั้ง รายก๋านธรรมะ ทั้งรายก๋านบันเทิงเนาะ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่าย ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงเนอ ดังต่อไปนี้ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเนอ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ ผู้อำนวยก๋านสถานีเฮาเนอ ลิงก์สัญญาณไป องคาโลงในเมืองก็ฟัง กั๋นแต่เจ๊า ตุ๊ลุงก๋ำลังเปิดเพลงได้สามเพลงสี่เพลง ไฟฟ้าบนดอยเนี่ยดับพรึบบ่าเดี๋ยว เพลงมันก็ซ้ำไปซ้ำมา อาจ๋ารย์พระครูสมุห์ก็เอาเพลงอื่นแตนไปก่อนนี่นะ แต่เจ๊านี่คือมันหมุนไปซ้ำไปซ้ำมา เพลงนั้นก็คือไฟฟ้าตี้ตุ๊ลุงนี่ดับเนาะ ห้องส่งนี่นะ แล้วก็แก้ไข บ่ใจ้เฮาแก้ไขแหละ มันมา ถือว่ามันได้จัดแก้ไขก่ะ ก็ประมาณสัก 20 นาทีนี่ก่ะเนาะ แล้วมันก็มาเนาะ ก็ว่ามันจะเป๋นอุบัติเหตุจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนาะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงา คำนะ ก็ลิงก์สัญญาณไป แล้วขอบคุณสถานีวิทยุชุมชน คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโคงเป๊า อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ก็โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไปนะ เปิ้นอยู่ตี้นี่ ตำบลโคงเป๊าจอมตอง ขอบคุณท่าน อาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมณิตเด้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป ขอขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผารามเนอ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเนอ เจ้า คณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวยเนอ ปี้น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลาย แต่ว่าวันซืนได้ยินโทรมา ปี้น้องบนนาเนาะ ช่างเคิ่งบนนา ก็เปิ้นโทรเข้ารายการของอาจารย์พระครูเขา ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กนิวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่เนอ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง และขอบคุณสถานีวิทยุ มจร ลำปาง เหมือนกัน วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ตั้งอยู่ที่วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ อันนี้ก็ขอบคุณทางท่าน ผอ. ของเรา อาจารย์ ดร.จิรศักดิ์ ปันลำเนอ ผู้อำนวยการสถานี ขอขอบคุณอาจารย์ดีเจเอ็มด้วยเนอ ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องทางเมืองเขลางค์นครลำปางนะ เมืองแห่งนักบุญในเมตตาธรรม หลวงพ่อเกษม เขมโก แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆ ตนหลายๆ องค์เนาะ ทุกจังหวัดในจังหวัดลำปางก็ฟังกันหลวงหลายเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุศรีคำเรดิโอด้วยเนอ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์ บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน พี่น้องบ้านไกล อันนี้แหละเป็นเจ้าของสถานีเนอ คลื่นบุญต่าง ๆ นะ ก็เลยว่ามีเปิ้นหมู่นี้นี่ บ่ได้ยินแล้วเนอ ศรัทธาเนอ ตุ๊ลุงจะอู้ดีปานใดก็ตาม มาถึงบ่ได้ยิน บัดมีตี้ผิวอะ ตึกห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย อันนี้โดยเหตุว่าเปิ้นลุกมาเมื่อเจ๊า เปิ้นก็เกาะกล้องสัญญาณ หื้อศรัทธาได้ฟัง ตึงบ้านตึงจอง ตึงหอตึงเฮือนไปเนาะ ปิ้นกู้ปิ้นกีมกันเนอ ฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณตังเจ้าหน้าตี้ดีเจเขา เจ้าของสถานี ผอ. แต่ละคลื่นต่างๆ มา ณ โอกาสนี้ ตี้นี้ตวย วันนี้มาปบมาปะกัน เป็นวัน ที่ 2 แล้วนะ ศรัทธา เป็นวันศุกร์แล้วเนอะ วันนี้นะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันนี้เป็นวันศุกร์ของวันที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 เข้ามานี่แล้ว เป็นเดือนแห่งกตัญญูวันแม่เนอะ ศรัทธาเนอะ เป็นเดือนแห่งวันแม่ แล้วก็วันพูกนี้ก็เป็นวันเสาร์ จะเป็นวันหอธรรมแล้ว วันติ๊ดเป็นวันศีล จะเป็นวันเดือน 10 ดับ เนี่ย วันศีลใหญ่ศีลหลวง จะได้ไปลงอุโบสถกันแถมนี่นะ วันอุโบสถศีลนะ ศรัทธา ฉะนั้นลุกมากันแล้วก็มาฟัง รายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ที่วัดตุ๊ลุงเขาเนี่ย ฝนยังเลย ฝนก็ตกสิเนี่ย มันตกบ่าปินหาเฮ้ย มันตกอย่างอี้น้ำบ่าไหล แต่ว่ามันซึม มันซึมเข้าลึกว่ะ เปิ้นว่า ถ้าฝนตกสีๆ นะ สัก 2 วัน 3 วันเนี่ยนะ ดินมันจะอุ้มน้ำ มันบ่ได้ไหลไปไหนโด ก็ถ้าว่าตกบะๆ นี่มันละ เพราะว่าน้ำมันไหลเว้ย แต่อันนี้มันตก มันซึมไปเตื้อน้อย เตื้อน้อยนะ ศรัทธา อย่างเฮาใส่น้ำสปริงเกอร์อะกะ เนี่ย น้ำมันอุ้มเขา อุ้มดอย ประเทศอินตะระเดีย บนนี่ พุทโธ่ ดินถล่มว่ะ ในหมู่บ้าน คนตายไป 100 ปลาย ศรัทธา หายไปแถม 100 ปลาย ดู เฮีย เนี่ยเพราะว่าแผ่นดินสรุปมันมีอยู่นะ มันสไลด์มาใส่ว่าบ๊อบเดียวอะ มันไม่ได้สักเออสักหาวหลวงก่อ เอี้ยเนาะ ใผมาเกิดเมืองไทยนี่เป็นบุญกำแล้วเนอะ บ่มีเภทภัยอันตราย ภูเขาไฟก็บ่ระเบิด แผ่นดินก็บ่ไหวหนักอี้หนา ศรัทธา บ่มีสงครามหยังอะ กินม่วนตันหวาน กินหวานตันต่อมไป วันนี้ตุ๊ลุงจะน้อมนำเอาเนอะ อาจารย์สมุห์ พระครูสมุห์วิศวัตร เปิ้นส่งมานี่ ตุ๊ลุงจะปันปอนนะ ศรัทธา ปันปอนทุก 77 จังหวัดโด จะปันเป็นจังหวัด จังหวัด เป็นคน เป็นคน เอาบ่แล้วง่าย เอาเป็นจังหวัด จังหวัดนะ มันจะเป็นจะใด เฮาปันปอนทุกจังหวัดนะ จะเริ่มตั้งแต่กรุงเทพมหานครนี่ไปเนอะ ก็ฟังไป ก็เดี๋ยวชั่วโมงหลังนี่ก็จะมีนิทานธรรมแถมหลายอย่างนะ ศรัทธา อ้าว แต่ปันปอนก่อนเนอะ เราเนอะ ใผอยู่จังหวัดใด มาเป็นใภ้เป็นเขยตางเมืองเหนือนี่ก็ฟังเนอะ ทั่วประเทศ 77 จังหวัดดังต่อไปนี้เนอะ จังหวัดที่ 1 จังหวัดกรุงเทพมหานคร เฮาบ่ว่าหนึ่งว่าสองอะเนาะ ว่าลวดไปเลย มันจะหลายนี่ อยู่กรุงเทพไม่เจ็บไม่จน พุทโธ่ คันแม่นว่าขยันทำการทำงาน งานหนักไม่ฆ่าคนนะ ถ้าว่าเฮาขี้คร้านนี่มันตึง โอ้ บ่ได้ความเนาะ เฮาต้องมีหมั่น แล้วก็หมั่นเก็บหมั่นออมด้วยนะ บ่ใจ้ว่ากินง่ายจ่ายอวยบ่หันคุณนะ อันนี้ก็ฮู้จักกันดี คันได้ฮับจ้างสัก 2-3 วันก็เงินเต้ามาเอาแล้ว ย้างแล้วใส่ไอ้อื้อเด้อ แลงมาก็ต่อย แลงมาก็ต้องแอ้งกะ ปีนี้ปลูกนะ สตางค์บ่มีแล้วเว้ยนะ เซาะหางานอันนี้ นี่ เอี้ย มันก็เป็นขี้ข้าเปิ้นตลอดเนาะ คันมีเงินเต้าหน่อยบ่ไหวแล้ว นี่ แต่เอี้ยไปยะงานประจำเปิ้นบ่ได้จะใดเนาะ อยู่กรุงเทพไม่เจ็บไม่จน อยู่จังหวัดอุบลมงคลมั่งมีนะ เป็นมงคลนะ อุบลราชธานีนะ แล้วก็อยู่ราชบุรี ไม่มีเพื่อนงก ดู บ่มีเพื่อนงกนะ กัลยาณมิตร อยู่นครนายกปีชงแคล้วคลาด นี่ มีปีชงเนี่ย บ่มีอันทุกข์โศกเนี่ย อยู่เมืองตราด บ่ใจ้ตากนะ อยู่เมืองตราดญาติมิตรเกื้อกูล นี่ อยู่สตูล ใจบุญสุนทาน นี่ อยู่เมืองกาญจน์ กาญจนบุรีนะ อยู่เมืองกาญจน์ การงานสำเร็จ นี่ อยู่ภูเก็ต เภทภัยพ่ายแพ้ บ่มีเภทภัยอย่างนั้นนะ อยู่เมืองแพร่ แห่ครัวตาน โปรหิมดีฮะ สุมาเต๊อะ อยู่เมืองแพร่ บุญแต่ปางก่อน นี่ เมืองแพร่ พี่น้องเมืองแพร่นะ โอ้ย ก็อยู่บ้านใดบ้านใด เยี่ยมพอเสียนี่นะ เขาว่าเมืองแพร่ก็แม่นนะ อยู่เมืองแพร่ อันเขาว่าคนเมืองแพร่นี่ข่ามนะ มันตึงเหนียวนะ มันตึงบ่แตกนะ อันเสื้อนี่เสื้อเนี่ย เพราะว่าแพร่นี่แพร่แต่เสื้อ ตัวแท้อยู่พะเยา เปิ้นจ่างแก้ตัวเนาะ อันนี้มุกของตุ๊ลุงทองเด้อ เอามาว่านะ สุมาเด้อ พี่น้องเมืองแพร่ อยู่เมืองแพร่ บุญแต่ปางก่อน อยู่สมุทรสาคร เงินทองไหลมา พุทโธ่ แม่ไหลมาเฮ้ย บันเทิง แม่ไหลมาบันเทิง แล้วก็จังหวัดที่ 11 อยู่ยะลา หน้าตาหล่อเหลา แล้วก็อยู่พะเยา พระเจ้าอวยพร เนี่ย อยู่แม่ฮ่องสอน ขอให้คลาดแคล้ว อยู่จังหวัดสระแก้ว เพริศแพร้วแพรวพรรณ นี่ เอ้ มีเป็นอย่าง เป็นอย่างแท้ ยังบ่หันตางเชียงใหม่ทั้งเดียวแฮะ อยู่นครสวรรค์ ปัญญาเลิศล้ำ อยู่บุรีรัมย์ สมดั่งใจจินต์ อยู่บุรีรัมย์ สมดั่งใจจินต์ จินตนานะกะ อยู่สุรินทร์ สุรินทร์ ใครอยู่สุรินทร์ไม่กินสุรา อันนี้เขาว่านะ สุรินทร์เมืองช้าง อยู่จังหวัดสุรินทร์ ทรัพย์สินเพิ่มพูน อยู่เพชรบูรณ์ อย่าทุกข์อย่างเคย บ่ตุ๊กข์บ่โศกนะ ถ้าอยู่เมืองเลย สาวเลยยังรอ บ่ใจ้ ถ้าอยู่เมืองเลย เดินทางปลอดภัยเนอะ นี่ เดินทางปลอดภัย ถ้าอยู่สุโขทัยล่ะ สุโขทัยไม่ใช่ระทมนะ อันนั้นมันเพลง สุโขทัยระทม อยู่สุโขทัย อย่าได้ตรอมตรม นี่ อยู่นครปฐม ผู้คนรักใคร่ อยู่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว อยู่จังหวัดเชียงใหม่ โรคภัยตีจาก มันหายไปเนอะ ไอ้โควิดนั่นนะ อย่างก็อันเนี่ย ลุกมาใหม่นะ ปู้ จะไปประมาทนะ ลงนะ อยู่ที่ไหน เอาออกเอามากินเข้านะ ได้ปะ เนาะ อันที่ปิดฮูดังปิดจมูกนั่นนะ จะไปประมาท กาดจะไปตกนะ โอเอ เนี่ย อย่างโดเรมอนน่ะ ระวังนะ โดเรมอนน่ะ นครปฐม เดี๋ยวถึงไหน อยู่เชียงใหม่ โรคภัยตีจาก ห่างไกลไปเนอะ ห่างไกลไปตกทะเลปุ๊น อยู่เมืองตาก อย่ามีอาวรณ์ นี่ อยู่ชุมพร ลูกน้องเกรงขาม อยู่สมุทรสงคราม สูงยาวเข่าดี นี่ สมุทรสงครามนะ อยู่สระบุรี คนดีผีคุ้ม เข้าท่าเนอะแด้ อยู่จังหวัดชัยภูมิ สูงยศ สูงศักดิ์ยศถา ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ อยู่จังหวัดอยุธยา เมตตาปรานี นี่ อยู่นนทบุรี ไม่มีที่สอง อยู่จังหวัดระนอง ครอบครัวเปรมปรีดิ์ โอ้โห กำดีๆ ทั้งหมดนะ หื้อปอนนะเนี่ยนะ ชนะเด้อ แล้วก็อยู่จังหวัดอุดรธานี ไม่มีกิเลส นี่ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ เกษมสุขศรี นี่ อยู่จังหวัดกระบี่ พอมีพอกิน เนี่ย อันนี้เปิ้นอยู่แบบพอเพียง พอมีพอกิน ไม่เอื้อเฟื้อ ไม่ก่อหนี้ เปิ้นบ่ก่อหนี้ แล้วก็จังหวัดที่ 34 จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ เจ้าอยู่กระบี่ พอมีพอกิน อยู่กาฬสินธุ์ หมดสิ้นภัยพาล อยู่สมุทรปราการ ไร้ความราคี นี่ อยู่จังหวัดลพบุรี มีแต่อำนาจ อยู่จังหวัดโคราช อยู่โคราชน่ะ โคราชก็บ้านของอาจารย์นิพนธ์ คนโคราช งามดังเทพี นี่ ถ้าอยู่สุพรรณบุรี ชีวิตเพลิดเพลิน อยู่จังหวัดอำนาจเจริญ การเรียนสำเร็จ โด อยู่จังหวัดกำแพงเพชร หมดเคราะห์หมดเศร้า หมดเคราะห์ทุกข์เศร้า อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา เฮ้อ มันใจเด้อ มันใจเด้อ ใจตุ๊ลุงมันปากหมอไปหน่อย อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา ความเหงาเบาบาง นี่ อยู่ลำปาง มาแล้วนะพี่น้อง ลำปาง ลำพูนบาง ลำปางหนา อยู่จังหวัดลำปาง ห่างไกลระทม นี่ ห่างไกลระทมนะ อยู่ลำปางเนี่ยนะ แม่จันฟอง ฟังอยู่ก่อ ลำปาง พี่น้องลำปาง วังเหนือ อยู่จังหวัดนครพนม เจ้าอยู่ลำปาง ห่างไกลระทม อยู่จังหวัดนครพนม อุดมสมบูรณ์ นี่ แล้วอยู่จังหวัดลำพูน คู่แข่งถอยหนี นี่ อยู่จังหวัดเพชรบุรี ดีทั้งชีวิต อยู่จังหวัดพิจิตร สุขนิรันดร์ นี่ อยู่พิจิตร สุขนิรันดร์ สุขนิรันดรกันเนาะ อยู่จังหวัดพิจิตร สุขนิรันดร อยู่สกลนคร ผู้คนค้ำชู เนี่ย เปิ้นก้ำจูนะ สกลนคร อยู่หนองบัวลำภู ใครอยู่หนองบัวลำภู ยกมือขึ้น พ่อแม่สุขศานต์ นี่ พ่อแม่สุขศานต์นะ ไม่ใช่ว่านั่นนะ แล้วก็อยู่จังหวัดบึงกาฬ เจริญก้าวหน้า อยู่สงขลา อายุยืนนาน อยู่เมืองน่าน สนุกสุขแสน อยู่จังหวัดขอนแก่น มีแต่เงินทอง ดู อยู่จังหวัดระยอง หล่อรวยเลิศฤทธิ์ ถ้าอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ อยู่ถึง 100 ปี ดู ย้ายไปอยู่ปุ้นเนี่ยกะ ถึง 100 ปีอะ อยู่จังหวัดจันทบุรี ไม่อ้วนไม่อวบ อยู่จังหวัดประจวบ ประจวบคีรีขันธ์นะ อยู่จังหวัดประจวบ ร่ำรวยพลอยเพชร แล้วก็ถ้าว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ถูกย่ำยี อยู่สุราษฎร์ธานี มีสวยสดงดงาม นี่ อยู่จังหวัด มหาสารคาม เจ้านายเมตตา นี่ ถ้าอยู่จังหวัดพังงา คนรักข้างกาย อยู่จังหวัดหนองคาย มีแต่ราศี อยู่จังหวัดปัตตานี ประสบสมหวัง ถ้าอยู่เมืองตรังนะ มั่งคั่งร่ำรวย ถ้า อยู่อุทัย เดี๋ยว ถ้าอยู่เมืองตรัง มั่งคั่งรวยดี ถ้าอยู่อุทัยธานี ถูกหวยรวยโชค ดู ถ้าอยู่จังหวัดพิษณุโลก โศกดับลับหาย มันโศกมันตุ๊กอย่างเงี้ยนะ นั่นละเนอะ ถ้าอยู่จังหวัดพิษณุโลก โศกดับลับหาย ถ้าอยู่จังหวัดเชียงราย ได้เป็นเศรษฐี ปุตโต ป้อบุญธรรม ได้เป็นเศรษฐีกำเนี่ยก้า ป้อบุญธรรม ป้อหลวงวินเขาเนี่ย ถ้าอยู่จังหวัดเชียงราย ร่ำรวยได้เป็นเศรษฐี ถ้าอยู่จังหวัดลพบุรี สุขประภัสสร จังหวัดชลบุรีเนาะ ถ้าอยู่จังหวัดชลบุรี สุขประภัสสร ถ้าอยู่นครเนี่ย สุขภาพดีนะ ถ้าอยู่ปราจีนบุรี ศัตรูพินาศ ถ้าอยู่นราธิวาส ความรักเบ่งบาน ถ้าอยู่จังหวัดมุกดาหาร ผู้ใหญ่อารี ผู้ใหญ่เปิ้นออกป้อมอารีนั่นแล้ว จังหวัดที่ 72 ถ้าอยู่ปทุมธานี ไร้ผู้รานรอน ถ้าอยู่จังหวัดยโสธร สุขทุกราตรี ถ้าอยู่จังหวัดสิงห์บุรี ครบเครื่องเปรื่องปราดนะ ถ้าอยู่จังหวัดชัยนาท ดั่งใจหมายปอง ถ้าอยู่จังหวัดอ่างทอง สวยใสไร้พุง สุดท้าย ถ้าอยู่เมืองพัทลุงเนี่ย จังหวัดพัทลุงนะ สวัสดีปีใหม่ ไชโย ไชโย จบดูเนี่ย โอ้ ตุ๊ลุงก็ปั๋นปอนถึง 77 จังหวัดกันนะลุงเนอะ เก็บไว้ดีๆ เนี่ย ใครอยู่จังหวัดไหนนะ ขอให้ทุกข์โศกโรคภัยนั้นหายไปทันทีนะ อันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ เนอะ ผู้อำนวยการสถานีเฮา เปิ้นส่งมาเนี่ย ตุ๊ลุงก็อ่าน ศรัทธาได้ฟัง ความจริงเปิ้นก็อ่านกันหลายคนน่ะเนาะ แต่อีแม่เขานี่กะ ที่เปิ้นเดินกดนี่กะ เปิ้นมีไลน์อ่ะ มีเหมือนกันน่ะ ลายอย่างนั้น ลายหน้าอก ลายผู้หญิงเปิ้นซักเย็นเนี่ย ก็ว่ากันไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็มีอ้ายนิกร นิกรชายน้อยนี่ ประธานห้องศูนย์นะ 601 601 เปิ้นมีข้อความมาเน็ตเนอะนี่นะ เปิ้นเขียนมา ตัวหนังสือเปิ้นระดับ ผอ. ก็เนอะ ตัวหนังสืองาม ชีวิตเนอะ ศรัทธาเนอะ ชีวิตของเฮานี่มันบ่แน่บ่นอน ชีวิตเฮาเกิดมานี่มันบ่แน่บ่นอนตั้งแต่น้อยถึงใหญ่ ถึง ปุ้นเนี่ย จนถึงเฮาได้หลับตาลาโลกไปนะ มันมีใบหยังหนึ่งใบนะ ใบหยัง ใบสุทธิ ใบหยังพ่องก็มีนะ ชีวิตมีเพียงกระดาษหนึ่งใบนะ กระดาษหนึ่งใบเข้าใจชีวิตเนี่ย ใบเกิดหนึ่งใบ เริ่มต้นชีวิตเนี่ย ใบเกิดเฮานะ เฮาเกิดปุ๊บต้องไปเอาใบเกิด ถ้าตายปุ๊บต้องไปเอาใบตาย มันมีดอก ใบเกิดใบตายอะ ใบเกิดหนึ่งใบนะ เริ่มต้นชีวิตละ ตอนนั้นเฮาจะต้องเผชิญโชค สู่ชีวิตละนะ แล้วก็ถ้าหนึ่งใบเกิดเนาะ หนึ่งใบ เริ่มต้นตั้งแต่ฮ่ำเฮนศึกษา จนว่าได้ถึง ใบปริญญาหนึ่งใบ เฮนตั้งแต่ ป.1 ป.2 ตั้งแต่นั้นไปจนถึงปุ้นน่ะ จบปริญญาหนึ่งใบ ได้รับปริญญาหนึ่งใบ ต่อสู้ดิ้นรนทั้งชีวิต นี่ ได้ใบปริญญาละนะ เปิ้นจบปริญญานี่นะ สมมติว่าได้ใบปริญญาละ ดิ้นรนละ เสาะหา เสาะหาอันครอบครัวละ ได้ใบสมรสอีกหนึ่งใบ ได้ใบสมรสก็คือใบแต่งงานไปเลยนะ ขาดอิสระทั้งชีวิต นี่มันตึง ถ้ามีใบอันนั้นละเนี่ย โอ้ จะไปไหนก็ต้องตรงเวลา ปิ๊กมาก็ต้องตรงเวลานะ ซ้ำเต้อก็ผิดโหกันก้าม เนี่ยมันจะมีหมดอะเนาะ ตั้งฆราวาสญาติโยม ซ้ำเต้อก็ผิดกันพ่อง ผิดเวลาพ่องเองอะ ใบสมรสหนึ่งใบ ขาดอิสรภาพทั้งชีวิต อ้าว และใบข้าราชการหนึ่งใบ ใบข้าราชการหนึ่งใบ แก่งแย่งกันทั้งชีวิต นี่ เป็นจี้ดุ ศรัทธา แก่งแย่งกันนะ อย่างเปิ้นประชุมนะ พุทโธ่ แต่เปิ้นก็เดือดร้อนกันเหมือนกันเด้อ แล้วก็ได้ใบราชการแก่งแย่งกันทั้งชีวิตแล้ว แล้วก็ใบคำสั่งแต่งตั้งเนี่ย คำสั่งแต่งตั้งหนึ่งใบ วิ่งเต้นวุ่นวายทั้งชีวิต นี่ มันต้องมีสิ้นมีสายนะ ศรัทธาเอ้ย มันต้องฮู้จักเปิ้นก่อน แล้วฮู้จักเจ้านายก็ มันต้องมีสิ้นมีสายอะนะ ปิ๋นหยังก็ตามเด้อ ความฮู้หรือจะเต้าปี้น้องหลาย เอ้า ก็มาเลือกผู้ใหญ่บ้าน เอ้า โอ้ ไอ้ตัวนั้นนี่เปิ้นจบปริญญากันเนี่ย จบ ป. โท กันเนี่ยนะ แล้วคนหนึ่งเนี่ยจบอย่างสักอย่างนี่แล้ว ปู่ตูลูก มันนามสกุลมันกว้างนี่เนาะ พี่น้องมันหลายเนี่ย ก๊านมันเหียต่อ ความฮู้นัก หรือจะสู้คนที่มีเจ้าหมู่หลาย หรือว่ามีวงศาคณาญาติหลายเนาะ คำสั่งแต่งตั้งหนึ่งใบ วิ่งเต้นวุ่นวายทั้งชีวิต ธนบัตรหนึ่งใบนะ สตางค์เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม ธนบัตรนะ ใบ 100 ใบ 500 ใบ 1000 ก็ตามเถอะ ลำบากทั้งชีวิตนะ เซาะหาได้ เซาะหาเบ้หาเงินตึงวันเนี่ย มันกับ ธนบัตรทั้งนั้นนะ ไปก๊าไปขายไล่ล่อง ไปหยังก็ตามเนี่ยนะ ก็ด้วยเงินทั้งนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้ โอ้ย เป็นดีเอ็นดู เงินคำหายเขมนะลุงเด้อ แล้วก็อย่างว่างานการหยังเปิ้นได้จัดกันเนี่ย เอาเอ็นดู เปิ้นเป็นศิลปินเนี่ย จ่างซอก็ จ่างซอนี่ไปได้อยู่ คอนเสิร์ตดนตรีนักร้องก็ไอ้น่ะ เครื่องเสียงก็เนี่ย มันบ่ได้ออกงานน่ะเนาะ เจ้าหมู่ตุ๊ลุงเนาะ ลูกศิษย์ลูกหากันเนาะ เอาตู้ลำโพงไว้ที่แม่เสาแม่ฝา ปู่ตูปิ๊บมันหนูไปคุบ มันได้ออกงานหมันนะ ถ้ามามีงานวัดนี่มันสบาย สบายหลายอย่างนะลุงเนอะ หนึ่งนะ ตุ๊เจ้าเปิ้นก็ได้ออกงานเนาะ ไปสวดมนต์กันอย่างเงี้ย แล้วก็สอง หัววัดหัววาก็จะมากันเลยๆ อ่ะนะ สาม ศิลปินก็ลิเกกาอ่ะ หรือว่าศิลปะการต่อสู้มวย แม่ไม้มวยไทยอ่ะ หรือว่าย้อนยุครำวงเนี่ย มันมาหมดโด หรือว่าแข่งก๋องโหลงเนี่ย มันโม่นเนี่ย แล้วก็แหมอย่างหนึ่ง ลูกหลานตานเต้าของตุ๊ลุงตี้เปิ้นปิ๋นแม่ก๊านายขายเนี่ยเนาะ ก็มาจองตี้จองหนกันน่ะ แล้วก็มาขายข้าวขายของขายโคเนี่ย มันโม่นโดศรัทธาเนาะ เออ แล้วก็มาแอ่วก๋านแอ่วงานเนี่ย โอ้ งานหนึ่งจับงานหนึ่ง งานหนึ่งแล้วจับงานหนึ่งเนี่ย โอ้ มันโม่น ถ้าว่ามีก๋านมีงานนี่นะ ก็ทับเงินทั้งนั้นเนาะศรัทธา เดี๋ยวนี้หยุดกึกหมดอ่ะ โควิดสั่งหื้อหยุดกึก ขนาดปิ้งปุดแต๊ๆ เนี่ยหยุดแผว อันนั้นบ่เนาะ อันพระอุปคุตเปิ้นก็มาบ่ได้อะ เปิ้นห้ามมาบ่ อยู่ในทะเลบ่เนาะ อันปิ้งปุดนี่นะ โอ้โธ่ มันก็มีอำนาจขนาดเนอะ ธนบัตรหนึ่งใบลำบากทั้งชีวิตเนอะ เซาะเบ่หาเงินตึงมื้อตึงวัน หัวหมุนกุนซุก ที่นั่นเปิ้นว่านะเนาะ อาบเหื่อต่างน้ำ ก้มๆ เงยๆ นะ ก็เพราะเงินทั้งนั้นนะ เงินทองปิ๋นของนอกก๋ายนะ ถ้าบ่ต๋ายเนี่ยเซาะหา โอ้ ยาก และสุดท้ายนะลุงเนอะ เรื่องเงินเรื่องทองแล้วนะ แล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณหนึ่งใบ หลงตัวเองทั้งชีวิตนี่ มีบัตรเบ่งกะ แล้วก็แหมกำหนึ่งสุดท้าย มรณะหนึ่งใบ ใบต๋ายอะ สิ้นสุดของชีวิต เอ้ย เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ้ย มันเป๋นเมนหยัง เกิดมาแล้วเอ้ยนี่ ก็เฮาไปเกิดอยู่ ก็มันเกิดนี่ เฮาไปห้ามได้เนาะ แล้วมันก็บุญไผบุญมันเนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้ชีวิตนะ ใบชีวิตเนี่ย ขอบคุณอ้ายนิกร ชายน้อยเนอะ เปิ้นส่งมาละ ว่าหลายวันละ มันว่าสักเดือน มาว่าเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามาถ้าจะฟังอยู่จ้ะ เอา จบลงไป ใบหยังต่างๆ เล่าสู่จู้กั๋นฟัง ก็ปิ๋นโต๋ จ้อยพ่อง แต่โต๋จ้อย โต๋จริงก็เดี๋ยวจะว่าธรรมนำสักกำเนอะ ศรัทธาญาติโยม หลายนาที 10 กว่านาที อันจะถึงตี 4 นี่นะ ก็ตุ๊ลุงก็จะว่าธรรมนี่เนาะ เนี่ย หื้อมันครบเครื่องทุกรส ครบวงจร อาจจะว่าธรรมสักหน่อย ถึงตี 4 แล้วก็พักเบรกเอกอะนะ อันป้ออาจ๋ารย์ ป้อหนานอ้าย ไพร่โป่ง มื้อไหนขอมาอาราธนาธรรมกั๋นลอ ป้ออาจ๋ารย์บ่มาเต้อกา โอ้ ป้ออาจ๋ารย์บ่มาเต้อนี่ เอาน้อยจ่าง เออ น้อยก็จ่างพ่องเนี่ยนะ อาราธนาธรรม เอา อาราธนาธรรมเอาเลย น้อย เอาเลย ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัง อาราธะนัง กะโรมะ โอ้ มันใจ้กา ป้อน้อย อันนี้มันเป็นคาถานอนบ่หลับเลย หลินยันตุนตังหัวเนี่ย เอา ปู่จ๋านมาปอดี ป้อหนานอ้ายมา เอา ป้อหนานอ้าย อาราธนาวอนสักกำลอ พรหมมาเลยอา ต๋นออกแอ่นบาปต้องเต้นวิมานทอง ธรรมอันใดเดทะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ก็ขออาราธนาธรรม ธัมมะธัมมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ เอาละ จะว่าธรรมก่อนนะลุงเนอะ ฟังไปหลับไปเนอะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมุนา วัตตะติ โลโกติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จึงหื้อตานบ่ขาด มีศีลสะอาด ฮักษาปากั๋นมา มวลหมู่มาพร้อมหน้า อยู่ฟังธรรม อย่าจากำน้อยใหญ่ น้อยกำเป๋นกำถ่อยสามานย์ จักเสียก๋านปางเปล่า เต้าว่ามาเฝ้าอยู่ดอมดาย คนญิงจายอยู่ใกล้ จักเดือดไหม้แก่นใจ๋ เฮาจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกิริยาเถิงก๋านนานา ในโลกว่ามีสุขทุกข์โศกสูญก๋าล พ่องก็มีสุขอนันต์ค่ำเจ๊า พ่องก็มาโศกเศร้าเคืองขี ร้ายและดีนี้ไซร้ มีกับโลกใต้นานา คนมีผญาจบจอด ตุ๊กข์ก็บ่ตอดมาปาน ได้เจยบานจื้นจ้อย คนหนาผญาด้อยปึกตัน ตุ๊กข์ปาวันบ่ ขาด ได้ไหม้หมาดเคืองขี ก๋านจักหื้อหนีป๊นจากตางตุ๊กข์ยากสงสาร หื้อได้เจยบานนั้นไซร้ จักปาหื้อได้สันใด เฮาจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกิริยาบัดนี้แลนา ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เตสนาเล่า เป๋นคาถาว่า กัมมุนา วัตตะติ โลโก ดังนี้ไขกล่าวจี้ปันหมาย ว่าสัตว์โลกตังหลายมวลหมู่ ย่อมเป๋นไป ต๋ามกรรม ไผอยู่ไผมัน พ่องก็สุขคืนวันค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าเคืองก๋า ผาถนามักใฝ่หรือใคร่ได้อันใด ก็สมใจ๋กู้เจื้อ ดังใฝ่เอื้อใจ๋หมาย โรคาหลายพยา พยาธิก็บ่มาปาดอินทรีย์ ลูกหลานเมียใหญ่น้อยสอน ก็อยู่ถ้อยฟังกำ บ่มัวดำกล้าหยาบ บ่กระทำบาปกับตน จุมหลังคนนั้นไซร้ จะสร้างกรรมไว้ลายลาม กรรมต๋าม กรรมสนองต๋ามตอบใส่ ก็ตกไร้เครื่องก๋า อนาถายากไร้ หาเลี้ยงไส้ต๋ามผาน แอ่วขอตานเลี้ยงต๊อง ตุ๊กข์โศกต้องเคืองขี พยาธิ มีบ่ขาด ยาก็บ่อาจจักหาย พ่องก็มาต๋ายแต่น้อย พ่องก็มาคลาคลาดก้อย ยามเฒ่าแก่ชรา ตามกำปามาตอบใส่ หื้อได้ไร้และดี สัตว์โลกีย์น้อยใหญ่บ่เว้นไว้ ตางตาย ย่อมจักวำวายม้วยมั่ง บ่หลอค้างคนใด จักตายเร็วไวหรือจ๊า ตามกำตอก ตามกำมากาตวยตาย กำเป็นพันธุ์เผ่าเจื้อ บ่ได้ไผเอื้อนนำมา กำมานานานั้นไซร้ จักเกิดได้มาเอา คือกายาเล่าเป็นเก๊า วาจาเล่าเป็นสอง จิตใจปองเก่าจี้ สามประการนี้เป็นหมาย กำตังหลายน้อยมาก ย่อมมาจากเจตนา ดังพระพุทธาที่ไหว้ เทศนาไว้โอวาท เป็นบทบาทคาถาว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ ดังนี้ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่ากำนั้นนะหมายกล่าวแก้ คือหากมาได้แก่การกระทำบุญและบาป กำนั้นไซร้ จักสำเร็จได้ด้วยใจ กำมาจักนำไป เป็นเหตุเข้าสู่เขตสถาน ก็มีหั้นแหละนา ดังคนนานาหนุ่มเฒ่า ใจบ่เศร้าเจยบาน ได้หื้อตานบ่ขาด มีศีลสะอาดรักษา ภาวนาค่ำเจ๊า บ่บาปเศร้าเมาวน ยามเมื่อตนก้อยคลา ชีวิตจะขาดใหญ่ตาย บุญนานาตังหลายสร้างไว้ จักมาผากฏได้เล็งหัน หื้อจิตผายผันไปสู่ ยังที่อยู่เกษมศรี ได้สวัสดีจื่นจ้อย ในผาสาทสร้อยเมืองสวรรค์ ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุกรรมตามสนอง กฎแห่งกรรม ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธา ธรรมก้อมเนาะ ที่จริงเปิ้นก็ยาวอยู่ ตุ๊ลุงรวบรัดตัดตอนบ่ได้ เป็นมรดกธรรมเนอะ สาธโว ก็จบลงไป วันพูกนี้จะเซาะธรรม บรรยายมาเล่าสู่จู้กันฟังก่อนเนาะ กะเดียวชั่วโมงที่ 2 ตุ๊ลุงก็จะเอานิทานธรรมมาพ่อง แล้วก็คติธรรมในบทแต่ละบท ในหนังสือของอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีพ่องก้านี่ แล้วก็จะประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กสักน้อย ก็มาตักตังหลายเปิดสายกันไปเป็นลำดับต่อไป เอาปอนธรรมไว้ก่อนเนอะลุงเนอะ เอาปอนธรรมไว้ก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ ลุกเตียวไปเตียวมา ยืดสิ้นยืดสาย เพราะว่านั่งมึน สุมาเดี๋ยวแข้งขามันจะมึนนี่แหละเนาะ ยืดสิ้นยืดสาย เตียวไปเตียวมา ทำธุระส่วนตัว แล้วก็มาจิบน้ำลงคอ มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขณะนี้ต้านตังหลายก็ก่ำลังฮับฟังรายก๋านสัพเพเหระ ปกิณกะ ของลุงไก่แจ้ง ดำเนินรายก๋านโดยตุ๊ลุงยอง นะ ก็มาเข้าสู่รายก๋านชั่วโมงที่สอง ก็วันนั้นได้ไปกับครูบาอาจ๋ารย์ ไปปุ้น ไปตี้วัดห้วยงูใน วัดโสภณารามฝางปุ้นนะ ซึ่งเปิ้นจะมีก๋านบูรณะซ่อมแซมแป๋ง พระธาตุเจดีย์มันร้าว สมัยแต่ก่อนเปิ้นเอาดินบล็อกก็แต่อี้นะ ตี้นี่ก็ตังคณะศรัทธา เปิ้นก็จะบูรณะโดยต้านเจ้าอาวาส ต้านพระครูนะ ตุ๊หลวงสมปานเจ้าวัดโตย โอ้ วัดเปิ้นก็งามเนอ เปิ้นปลูกเก๊าไม้เก๊าตอก ต้านพระครูว่า นี่ผมปลูกด้วยมืออี้นะ ร่มรื่นเย็นอกเย็นใจ๋ โดยคุณโยมกนกพิชชัยนา พร้อมด้วยคณะศรัทธา เปิ้นก็มีความตั้งใจ๋ เปิ้นก็จะช่วยกันบูรณะ โดยเป็นเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่ไปเป็นประธานในการปรึกษาหารือกัน ปุ้นออกวัสสาแล้วก่อนเนาะ เลยรับความเมตตาก็ โอ้ ครูบาอาจารย์ก็ไปหลายตน แล้วก็พดมาแว่ไปแอ่ววัดเนี่ย พระธาตุเฉลิมพระเกียรติด้วยกันเนาะ ไปตังเวียงหวายนะ วันนั้นก็ก๋ายว่าปี้น้องเวียงหวายนะ ปี้น้องไตอันนั้น ใหม่สูงข้า ใหม่สูงข้า ก็ไปแอ่ววัดเปิ้น โห วัดเปิ้นงามเนอะ วัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อต้าน พระราชกิตติสุนทรนะ ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 โอ้ เปิ้นแป๋งอยู่บนดอยพระธาตุอะนะ หันหมดอะ บ้านจองหอเฮือนตึกราม ปดแผวปุ้นน่ะ วัดของตุ๊ปี้เลินปุ้นน่ะ พระเจ้าหลวงปุ้นน่ะ โห ทำเลทิวทัศน์จัดงามเนอะ ไปฉันกาแฟก็หันตี้แหมก้ำไปเนาะ อาจารย์เปิ้นก็ปาไปแอ่ว ไปผ่อโบสถ์แถม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้นก็ โอ้ เปิ้นแป๋ง โธ่ นักแต๊ๆ ศรัทธา บารมีเปิ้นเนาะ หลวงพ่อเปิ้นก็ยามมาฉันเพลที่วัดห้วยงูใน เปิ้นก็เอิ้นถาม อันไหน ตุ๊ลุงยององค์ไหนอะ ไอ้เนาะ เปิ้นถามอะ ผมครับอะ คำว่ายองเนี่ยมาจากอะไร เปิ้นคล้ายๆ เปิ้นถามแบบนี้นะ ยองนั้นแปลว่าอะไรนะ ปี้ว่าตุ๊ลุงก็บ่ฮู้ เปิ้นว่า เปิ้นเผาขี้เหยื่อ เผาไฟ เผาหยังนี่นะ เปิ้นว่า ตุ๊ลุงก็ฟังบ่ถี่เนาะ แล้วควันเนี่ยมันขึ้นไปเป็นยวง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 ขึ้นไปนะ ควันไฟเนี่ยมันเป็นยวงยวง เปิ้นก็เลยปิ๋น ตังปี้น้องตังไตตังนั้น เปิ้นก็ว่า ปิ๋นจาวยวน เปิ้นก่อนนะว่ายวน เอาเข้าเพี้ยนมาปิ๋นยองนี่นะ เออ ประมาณนั้นเนาะ พระเดชพระคุณเปิ้นว่า ผมไปถามถึงโน่นน่ะ อาชญาธรรม คือสมเด็จพระสังฆราชเมืองยองปุ้นน่ะ เปิ้นตอบเหมือนกันว่า ถึงสองว่า ตุ๊ลุงก็ฮู้ประวัติ ภาษายองมาจากอะไรเอี้ยนะ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้นก็หื้อคติธรรมไว้สามอย่างเนอะ คนเฒ่าเฮานี่นะหลวง คือพ่อเนอะ สามว่าสี่ก็ลืมไปละ เปิ้นว่ามีสามสี่น้อยนะ มีหยังพ่อง หนึ่ง กินน้อยนะ คนเฒ่าของเราเนี่ยกินน้อย สอง นอนน้อยเนี่ย สาม ใจน้อย ใจน้อยนะแกว่าเนอะ ใจน้อยนี่มีแต๊เนาะศรัทธา มันเรียกร้องความสนใจอะ คนเฒ่าเฮาเนี่ย เยียะหยังเปิ้นลูกหลานว่าหยังก็เยียะย่อเยียะหา กูก็อี้เนี่ยน้อยใจแล้วเอี้ย น้อยใจหื้อลูกหื้อหลานน่ะ สร้างความสนใจ สร้างความจุดเด่น มาอกเอาใจเอี้ยนะ น้อยใจ ง่ายเนอะ ไปว่าคนเฒ่าเนอะ เปิ้นจะน้อยใจ นอนน้อยก็แต๊กันนะ มันนึงนอนบ่หลับ คุบๆ ขาบๆ อยู่หั่นน่ะเด้อ คนเฒ่า สว. อย่างเฮานี่นะ ว่าเปิ้นว่าตัว มันใค่นอนน้อยแล้วก็นอนบ่ใค่หลับ กินน้อย อันนี้บ่น้อยสักกำเด้อ ตุ๊ลุงนี่นะ มันหนักตอนเจ๊าเฮ้ย ฉันเจ๊านี่นะ หนัก ผมว่า อันนี้ก็เป็นคติธรรมโอวาทคำสอนของเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิตติสุนทร เปิ้นเป็นที่ปรึกษานะ เจ้าคณะภาค 7 กันนะ บู๊ เปิ้นแป๋งวัดงาม เมืองฝางปุ้นเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็เอาเลยมาเล่าสู่จู้กันฟัง โอ้ วันนั้นก็เลยลวดมาฉันกาแฟแหมตี้อะนะ ที่วัดหยัง ศรีบุญเรืองนะ วัดศรีบุญเรืองนี่ ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูด็อกเตอร์ พระครูศรีนะ เปิ้นเป็นด็อกเตอร์เนอะศรัทธา เปิ้นมีโฮงเฮนในหั่นหมดอะ เณร พระเณรเปิ้นมีหั่นนะ เปิ้นเฮนอยู่หั่นนะ 198 ตุ๊นนะดู แหม 2 ตุ๊นจะถึง 200 ซะนะ โอ้ เปิ้นแป๋งวัดแป๋งวาสะเตนลาสะตาย อันนี้ก็ฝีมือพระเณรในมณฑลน่ะ เปิ้นอู้กันนะ แต่ก่อนนี่เปิ้นก็เป็นคนเกิดหั่นนะ แต่ปอเปิ้นนี่เป็น ปอว่าแม่เนี่ยเป็นยองนะ มาตังบ้านธิไปกะ เฮ้ ตังใดเนี่ย แล้วก็ปอเปิ้นนี่อยู่ตังสันป่าตองนี่นะ เปิ้นก็อพยพโยกย้ายไป ไปอยู่เมืองฝางนี่เมินน่ะ แล้วก็ปิ้นว่าเมืองฝางตี้เปิ้นอยู่หั่นนี่ ปิ้นบ้านสองแควว่ะ ก็มาจากดอยหล่อว่ะ เปิ้นอพยพกันไปจัดหลายนะ ปี้น้องตังสองแควนี่นะ สองแควบ้านหลวง บ้านกลางเนี่ย จนว่าไปตั้งชื่อว่าบ้านสองแคว แต่วัดนี่วัดศรีบุญเรืองนะ โอ้ วัดเปิ้นแปลงใหญ่ อาคารเฮียนเปิ้น 3 เจ้น กันเนอะ ศรัทธาเนอะ แล้วก็พระเจ้าโลงเปิ้นแถมนะ เฮาอยู่ตางนอกสิว่ามันกว้าง ไปตางในกว้างเนอะ อาจารย์พระครูประเสริฐตีไว้แถม ปุโธ่ หลายสิบไร่ ศาลาปฏิบัติธรรมแถมนะ กว้างขวาง อาจารย์พระครูนี่เปิ้นไปอยู่เมืองนอกมาก่อนดู อยู่เมืองนอกสหรัฐมาแล้วก็เปิ้นก็มาปิ้นตูหลวง โอ้ บารมีแก่กล้าเนี่ย เปิ้นว่าเนี่ย แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย แข่งกันบ่าได้นะ แข่งเฮอแข่งพายแข่งได้นะ อันนี้ก็เป็นพระคุณเจ้าหนุ่มไฟแรง บริหารวัดวาอาราม บริหารมันสมองละอ่อน มาฮ่ำมาเฮียนกันนี่กันเนาะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง วัดสองแคว วัดศรีบุญเรือง ศรีบุญเรืองนี่มาจากบ้านสองแคว สองแควก็ มาจากอำเภอดอยหล่อ ไปอพยพกันยามบ้านเฮาเอ้ยกะ ไปอยู่ตางเมืองฝาง ไปอยู่ตางสันตุ่นเหม่อ ไปอยู่บ้านคายบ้านโละเนี่ย คายนอกคายใน หน้าเมืองเขาว่านะ พดไปตางห่างต่ำก็แม่นาวางไงนะ มันกระจายกันมาอยู่ดูนะ อีกอะ อย่างแม่สีจุ่มสีโนนเขานี่เนาะ อยู่สันตุ่นโมงอะ ปอจีก็ละอยู่ตุ่นนุนน่ะเนาะ อ่ะ ก็มาเล่าสู่จู้กันฟังไป ศรัทธาญาติโยม เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาเล่ากันเด้อ ศรัทธา อย่ามาเล่าตุ เอานิทานนี้ก่อนเนาะ ใจ้ว่าแม่หลวงเขาปิ้นละอ่อนโลนะ มันปิ้นนิทานธรรม มันใจ้นิทานก่อนนอน มันนอนมาแล้ว นิทานฝังแฝงไปด้วยคติธรรมนะหลวงนะ ก็เดี๋ยวก็จะเล่าคติธรรมมาจากต่างๆ ด้วย ภัตตชาดกนี่ ภัตตชาดกนี่ เห ตุของคำกล่าวเจริญชีพ ก็ ณ ราชการามเนอะ ณ ราชการาม พระเจ้าปเสนาธิโกศลเปิ้นจามว่ะ จามดังลำไปแล้วก็พระภิกษุได้ยินก็กล่าว พระภิกษุก็กล่าว ขอให้เจริญพระชนม์ พระเจ้าแผ่นดินเปิ้นจามเนาะ พระเจ้าปเสนาธิโกศล ขอให้เจริญชีพ ขอให้เจริญพระชนม์ ก็เจริญพระชนม์ อายุยิ่งยืนนาน ประมาณนั้นน่ะเนาะ อย่างเฮาจามนี่ก็บ่โต 60 แล้วก็พระพุทธเจ้าก็เลยกล่าว จึงกล่าว ก็บ่สมควรกล่าวเช่นนั้น นะ เปิ้นก็ว่าแต่สามารถกล่าวตอบคฤหัสถ์เปื้อความเป็นมงคลนะ กล่าวเป็นมงคล แล้วก็เลยตรัสชาดกเรื่องนี้ ซึ่งเป็นที่มาของการกล่าวเช่นนี้ ความว่าเนอะ ความเปิ้นก็ว่าใน อดีตนั้นพระตถาคตของเฮานะเสวยพระชาติ เปิ้นเกิดมาเป็นปอก๊า ในแคว้นกสิกราชนะ ครั้นเจริญวัยใหญ่หน้ากาบานมาแล้วนะ เจริญวัยมาแล้วก็เดินไปกับบิดา คือไปตวยปออะ ปอก็เป็นปอก๊า ไปก๊าไปขายต่างบ้านต่างเมืองไป อันน่ะนะ มีงานวัดงานวาก็ไปต่างโคกะโคขายกันกะ ต่างงาน เอาลูกบ่าวเปิ้นมาตวยนะ ติดซอยห้วยตางก็ไปพักในย่างหั่น นะ ครั้นตกค่ำมาเย็นมา ก็ไปแวะไปพักตี้ศาลาว่ะนะ ศาลานั้นเปิ้นก็เป็นศาลาตี้พัก แต่ทว่าศาลานั้นก็มียักษ์ตนหนึ่งเด้อนะ เปิ้นเฝ้าอยู่อ่ะ โอ้ ยักษ์ตนนี้มันเฝ้าอยู่ มันฮักษาศาลาอยู่ตี้หั่นนะ ยักษ์ตนนี้เกยได้ฮับใจ๊ท้าวเวสสุวรรณมาถึง 16 ปี๋อะเนาะ ท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์นะนะ จึงได้พรตี้จับไผตี้ หลงเข้ามาในศาลากิ๋นได้ นี่ ศรัทธา กันไผเข้ามาในศาลานี่เปิ้นสามารถยับกิ๋นได้นะ ยักษ์ตัวนี้นะ ยกเว้นแต่ผู้ใดที่กล่าวคำว่าเจริญชีพ เจริญชีพ นี่นะ เจริญชีพ ก็คือมันก็กันจามออกมา ฮัดเช้ย ก็เจริญชีพ เจริญชีพ ด้วยกัน เมื่อว่ามาณพและก็บิดานะ เดินเข้ามาในศาลาแล้วนะ ยักษ์ก็เสกผงธุลีอะนะ คือมันเป็นขี้ฝุ่นนะ ขนาดว่าไผเป็นภูมิแพ้มาดึงจามนะ ขี้ฝุ่นเข้าฮูดังหน่อยดึงจามอ่ะ ปวดตัวยักษ์ตนนั้นก็เสกอะ เสกธุลีอะ คือเป็นฝุ่นนั้นเข้าไปนะ ปวดตัวเข้าไปในจมูกของบิดาดู เข้าไปของจมูกของบิดาคือปอ ปอก็เลยกล่าวเนาะ กล่าว ทำหือยักษ์จับได้ตึงสอง เปิ้นว่าทำหือยักษ์จับทั้งสองนั้นกินบ่ได้นะ เพราะว่าจะหือยักษ์จึงปรากฏกาย ปรากฏกาย ฝ่ายมานพหันยักษ์ก็สอนเนอะ โอ้ พญายักษ์เฮ้ย เจ้าจะมาทำอย่างอี้บ่ได้นะ ก็มายับกินมนุษย์กินน่ะ แต่เปิ้นมาพักย่างน่ะ เพราะบางคนเนี่ย เปิ้นมาพักย่างเนี่ย เปิ้นมีเป็นคนศีลคนธรรมดู มันจะว่าเป็นคนห้ายคนขาดอย่างนี้นะ มายับกินเนี่ยเป็นการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนอะนะ เปิ้นอบรมสั่งสอน จะหือเว้นในการฆ่าเนอะ ปาณาติบาตนะเนี่ย มานพนั้นเปิ้นเป็นอันหน่อเนื้อเจื้อไขเนาะ หน่อเนื้อเจื้อไขอันศีลธรรมพระพุทธเจ้า เปิ้นก็เลยสอนยักษ์อะ หือละเว้นนะจากการฆ่านะ หือมาฮักษาศีลห้า เพราะว่าจะทำหือจาติหน้าต้องเกิดมาเป็นยักษ์ จะเกิดมาเป็น มันจะได้เป็นอมนุษย์ ถ้าว่าอมนุษย์ก็คือยักษ์อะ อมนุษย์เนี่ย ภูตผีปีศาจก็แม่นหมดอะ ยักษ์ก็มี สัตว์ดิรัจฉาน ยักษ์นั้นก็ขึ้นฟังคำสอนว่ะ ก็เกิดความเลื่อมใส เออ แต๊กะเนาะ เฮานี่ก็ทำบาปทำกรรมมานัก ก็ยับกินมนุษย์กิน พุทโธ บิดคอกิน บิดคอกิน ก่อนว่าย่ายักษ์นะ บิดคอจ้ำน้ำพริกไก่นะ เขาว่ากันนะเนาะ กินมาหลายแล้ว แล้วก็ละยักษ์นั้นก็เลย ละความชั่วทั้งหมดเนาะ ที่เคยทำมา ก็มาเลื่อมใสในอันเจ้ากุมารน้อย ก็เลยมาฮักษาศีลห้า บ่นานเต้าใดพระเจ้าพรหมทัต ที่ทราบข่าวก็แต่งตั้งหือมานพผู้นั้นนะ เป็นเสนาบดีเนี่ย ได้เป็นเสนาอามาตย์แล้ว ส่วนพญายักษ์นั้นก็ตั้งหือเป็นคนที่ว่า เป็นตนที่ว่าตั้งคอยท่า เฝ้าอยู่ที่ประตูเมืองเนี่ย ฮักษาประตูเมืองว่ะเนี่ย เวลาไอ้ร้ายไอ้ขาดมา ยักษ์ก็จะตะไว้เอกะ กึดเกิ่งไว้ บ่หือไอ้ร้ายไอ้ขาดเข้ามา ที่เปิ้นมาดี ก็ผ่านเข้ามาเอกะเนาะ ในกาลต่อมาพระราชา ก็คือพระมหากัสสปะนั่นเอง ส่วนว่ามานพนั้นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า เปิ้นว่าควรอุทานด้วยวาจาไพเราะนะ ว่าจามนั่นนะอุทานนะ หรือว่าเปิ้นสะดุ้งก้าเนี่ย ก็เป็นกำอุทานเป็นมงคล เป็นวาจาไพเราะเนี่ย ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็อันนี้ก็เป็นนิทานธรรมเนาะ แต่อันนั้นนี่คงจำเต้นแล้วก็ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญนี่สักหน่อยเนอะ ศรัทธาเนอะ ข่าวสารงานบุญนี่ก็คือ เอาปุ้นก่อน วันที่ 27 นี่ก็ปุ้นเนอะ วัดเหล่าป่าตาลนี่เปิ้นจะมีงานในอำเภอแม่แจ่มปุ้นนะ 27 สิงหาปลายเดือนนี่นะ พี่น้องตังแม่แจ่มก็เกียมท่าเด้อ ก็จะมีการทำบุญใหญ่นะ ในเมตตาบารมีธรรม ท่านพระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร เปิ้นเป็นพระครูแล้วนะ ก็ลืมราชทินนามบ่เนี่ย พระอาจารย์เบิ้ม แล้วก็จะมีธรรมสัญจร พรรษาสัมพันธ์ ก็จะเปิดวัดกันเนอะ ที่วัดพรหมมงคลท่าล้อ ธรรมสัญจรนะ ทุกตำบล ทุกที่ในอำเภอ จังหวัดมาขอนก็หาหมดอะนะ ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็จะมาแจกของขวัญรางวัล รถถีบก็ทำสังไงนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นเอามาจอมมาฮอมกัน พี่น้องทั้งหลายปิ้งก็มาฟังกันได้เนอะ เดือนตุลาปุ้นนะ แล้วก็ 23 24 25 เฮาก็ไปตานเตนด้วยกันเนอะ ที่จังหวัดนครพนม อีสาน เฮาจะไปตานเตนกัน ศรัทธาญาติโยมเฮาก็ การตานเตนนี่เปิ้นก็มีเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นก็มีการที่ว่าเฮาก็เซาะหารถหาลา เซาะรถเซาะลากันนะ เปิ้นก็เขียนไว้นี่เหมือนกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็อ่านรายละเอียดเปิ้นนิดหน่อยเนาะ อันคือขอเจิญโลมพิธีหล่อเตนพระ โอ้ หล่อเตนพรรษานี่แหละ อัน เดี๋ยวกันเนอะ มีหลายอย่างอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ข้อมูล อันนี้มันใจแหละ ตุ๊ลุงก็ 149 กลุ่ม 149 149 มีตังใด เซาะหาบ่ปะเด้อ ก็คือข้อมูลเปิ้นมีตี้หั้นนะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาว่าอันอื่นไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะว่าอันนี้ไปก่อนเด้อ อันนี้วันที่ 12 สิงหาเด้อ ที่จะมาถึงนี่นะ ศรัทธาญาติโยม เอาเจริญปอน ไหว้สาเนอะ อาจารย์พิธาจารย์ พระอาจารย์อำนาจ ท่านตุ๊ปี้จาน้อย เปิ้นตักเข้ามาตังไลน์ ไหว้สานะครับเนอะ ก็คืออันนี้กำหนดการเนาะ ศรัทธาญาติโยม การฟังเตสน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง 12 สิงหาเนอะ ศรัทธาเนอะ 2567 นี่นะ เอา เปิ้นจะมีการตอดผ้าป่าโตย ของคณะสงฆ์ตึงอำเภอดอยหล่อเนอะ แล้วก็จะจัดการตี้ข่วงแก้วอารามตังสามของวัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่เฮานี่นะ 12 สิงหา ก็คือหมายความว่ากินข้าวงายแล้วก็ไปเลย คนตะอดๆ แล้วนะ แต่ว่ากำหนดการเวลาเปิ้นนั้นก็ เวลา 12.30 ก็เตี้ยงกึ่งนั้น คณะสงฆ์ ข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านนะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ศรัทธาประชาชน ก็จะเริ่มเข้าสู่สถานที่ประกอบพิธีนะ 13.00 น. เวลาบ่ายโมงนะ เริ่มประกอบพิธี ได้รับเกียรติจากท่านนายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เนอะ เอา ท่านนายก อบจ. เนอะ เปิ้นจะมาเป็นประธานนั่นแหละ จุดเทียนธูปปูจาพระรัตนตรัย แล้วก็จะได้ไหว้พระรับศีล สมาทานเบญจศีล ฮับศีลกันต่อไป นายมานิต ไหวไว นะ นายมานิต ไหวไว นี่เป็นนายอำเภอดอยหล่อเนอะ เปิดกรวยเครื่องสักการะ นี่ นายอำเภอนะ มานิต แล้วก็ตี้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทุกคนนะก็ยืนขึ้น ประธานในพิธีก็จุดเทียนส่องธรรม เนี่ย มรรคนายก ป้ออาจารย์ก็อาราธนาธรรม เนี่ย อาราธนาธรรม แล้วก็ต่อจากนั้นจะได้ฟังเตสน์ฟังธรรมเนอะ ฟังน้ำฟังธรรม ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ในการองค์เตสน์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เปิ้นเป็นด็อกเตอร์โตยนะ แล้วก็ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูสิริปริยัตยานุศาสน์ นี่ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพันแหวนเนอะ รองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เป็นองค์แสดงธรรม อันนี้เปิ้นจะมาเตสน์ธรรมเนอะ แล้วก็แสดงธรรมจบแล้ว นายมานิต ไหวไว นายอำเภอดอยหล่อประเคนกัณฑ์เทศน์เนี่ย แล้วก็พิธีเจริญพุทธมนต์เนอะ ก็จะเริ่มขึ้นนะ พิธีการเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เปิ้นมีพระชนมายุถึง 92 พรรษาแล้วนะ พระราชินีของเฮานี่นะ เปิ้นมีพระชนมายุถึง 92 พรรษาแล้วเนาะ แล้วก็เจิญแขกแทน เปิ้นว่าเจิญผู้แทนหน่วยราชการ ชมรมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านก็ดี ท้องที่ท้องถิ่นจุดเตียนน่ะ จุดเตียนสัตตภัณฑ์ 7 เล่มนะ จำนวน 7 เล่ม เปิ้นก็ขอเรียนเจิญคนนั้นมาจิคนนั้นนี้ บุคคลที่เปิ้นเป็นตัวแทนเฮาอะ 7 เล่มนะ มงคลซ้ายขวา มงคลซ้าย มงคลขวา มงคลหน้า มงคลหลัง เอ้า มีก่ะ มงคลหน้า มงคลหลังนี่มีซ้ายขวาได้ก่ะ มรรคนายกป้ออาจ๋ารย์ ป้อหนานประเสริฐ ป้อหนานประเสริฐ ปู่จ๋ารย์ ปู่จ๋ารย์นั้น ปากตางเจริญนะ อี้หนานเสริฐก็จะได้อาราธนา วิปัตติปะฏิพาหายะ อาราธนาพระปริตรอะนะ หลวง ตุ๊ลุงไปฟังที่ไหนเนี่ย ปู่จ๋ารย์เปิ้นนะช่ำชองเสียงดังเด้อ วิปัตติปะฏินะ ปุถุ บ่ต้องใช้ไมค์ก็ดังขนาดนั้นแหละ อย่าว่านั้น ตุ๊ลุงไปศพหน้าที่เมืองฝางปู้นนะ ที่ห้างต่ำนะ โอ้ย เต็มอกเต็มใจ ตุ๊พระเปิ้นสวดอภิธรรมเสียงดัง แล้วก็เสียงคีย์เปิ้นจับกันนะ เสียงดังฟังชัด โอ้ เสียงดังแต๊ๆ หลังจากตี้ป้ออาจ๋ารย์มรรคนายกอาราธนาพระปริตรนะ อาราธนาสูตรโตย พระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็เจริญจิตตภาวนา สมควรแก่กาลเวลา ประกอบพิธีเนี่ย เปิ้นจะตอดผ้าป่าเนอะ สุดท้ายตอดผ้าป่าสามัคคี ของคณะสงฆ์อำเภอดอยหล่อเนอะ แล้วก็กล่าวกำถวายผ้าป่าและประเคนต้นผ้าป่าแต่ละวัด เปิ้นจะมีเป็นต้นเป็นต้น แต่ละตำบลแต่ละตำบลไปนะ พระสงฆ์อนุโมทนาก็จะเป็นเสร็จพิธี แล้วก็กราบ พระรัตนตรัยนะ กำหนดการดังกล่าวนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมเนี่ยนะ แล้วก็เปิ้นก็การแต่งกาย ตุ๊เจ้าให้ใส่ชุดเหลืองนะ เอาก็ตุ๊เจ้าก็ชุดเหลืองนะกะตุ๊ สุมาเด้อ ข้าราชการชุดสีกากีแขนยาว นี่ ประชาชนทั่วไปก็ปกติชุดขาวนะกะ ชุดเฮาไปนอนวัดนั่นแหละนะ ชุดไปวัด อันนี้ก็คือหมายความว่าเปิ้นจะมีงาน 12 สิงหาวันแม่แห่งชาตินี่นะ วันแม่แห่งชาตินี่เปิ้นก็จะมีการตามปกติเมื่อก่อนเนี่ย ตามกู้ปีนี่ เฮาก็ตานไผตานมันไป มันก็ย้อมๆ แย้มๆ นะ มันบ่ใค่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ แล้วก็มาปีนี้นี่ หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ พร้อมกับตึงท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะนี่ เปิ้นก็จะมาหันการว่า โอ้ วันแม่นี่เป็นวันสำคัญโด เป็นวันสำคัญ เฮาก็จะตานผ้าป่ากู้ปีอะนะ เอาเข้ากับอันคณะสงฆ์เนี่ยนะ มันจะเอาไปไหนอะ แล้วที่ไปตานผ้าป่าที่โขงแก้วอารามตังสามก็ยืมโขงแก้วเปิ้น มันกว้างดี ปากตางเจริญเนี่ย ดูตางจอดรถอีกอะ แล้วปีต่อไปก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยนะ ก็หื้อมันศักดิ์สิทธิ์ ก็จะได้มีการฟังเทศน์ฟังธรรม ส่วนตอนเจ้านี่ก็จะมีการถวายเพลนะ ศรัทธาญาติโยมไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปตอดผ้าป่า ไปร่วมทำบุญนะ ก็ไปอันฟังเทศน์ฟังธรรมนะ ไปเป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ ตุ๊ลุงฉันข้าวงายแล้วอย่าไปอะ ฉันเจ้าแล้วนะ วันที่ 12 สิงหานี่เป็นวันแม่ แล้วก็จะตอดผ้าป่า ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน และได้รับเกียรติจากท่านพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยดู แล้วก็ตึงนายกเล็กบ้านเฮาแถมเนาะ นายกเทศมนตรี เทศบาล นายก อบต. มาหมดอะ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่ตำบลห้าตำบลมาหมดอะนะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่ รวมตึงอำเภอดอยหล่อนะ เปิ้นก็จะมาที่วัดปากตางเจริญกันหมดหั้นนะ ปี้น้องตังหลายตี้จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็มาเด้อ อาจารย์ดอกเตอร์มหาดวงจันทร์ วัดปันแหวนนี่ เปิ้นจะมาเตสน์นำเตสน์ตาม โอ้ โม่นแหละนะศรัทธา แล้วก็ใผจะมาเป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์กัณฑ์ธรรมกั๋นนี่ก็เจิญกั๋นได้นะ ศรัทธาญาติโยม เจิญกั๋นได้ ในวันที่ 12 สิงหา วันแม่แห่งชาติเนอะ เปิ้นว่าพระคุณของป้อของแม่มีนักหนาปาปาน ใผจะไปลืมเนอะ วานี้ก็ตุ๊ลุงก็มาฟัง พระอาจ๋ารย์เน้นหลัก เปิ้นก็อู้เถิงคุณป้อคุณแม่ ล้างเท้าเนอะนะ ล้างเท้าป้อแม่ ถ้าป้อแม่มี ตี้เป๋นตุ๊นเป๋นอ้อ เป๋นแก้วเป๋นคุณอยู่ เตียวดุงดูก็ไปยื้อไปใจผ่อเปิ้นก่า บ่าเดี๋ยวนี้คนเฒ่าเฮานี่ลูกหลานละมีหลายนะศรัทธา ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนเนี่ย ไปผ่อก่า พุทโธ เฮาได้เกิดมาเป๋นแก้วเป๋นคุณ ก็ย้อนใผ ก็ย้อนสองเฒ่านี้แล้วนะ สองป้อสองแม่ คุณป้อมี 21 คุณแม่มี 12 แต่คุณแคบมันหนังปองกิ๋นอิ่มวันค่ำ แคบมันนี่นะ กับน้ำพริกตาแดง อันนั้นน่ะ พระคุณของป้อของแม่บ่ลืมนะ บ่าเดี๋ยวนี้ปรากฏว่า คนเฮานี่ใค่ลืมคุณลืมบุญของป้อของแม่นะ โอ้ บางพ่องนี่ก็ด่าป้อด่าแม่เหมือนกับอันน้อง อย่างอาจ๋ารย์เน้นหลักว่านั่นเนาะ ก็คุณป้อคุณแม่เนี่ย โอ้ กันบ่มีเปิ้นเฮาบ่ได้มาเกิด เปิ้นข่มดังเหียแต่น้อย เอาขี้เถ้ายัดดัง เปิ้นว่านะ บ่มีเฮาก็ต๋ายอะนะ อันนี้เปิ้นอ้อมเปาะอ้อมปอยตั้งแต่โตฝาหอยเต้าตี๋นนี่ เปิ้นก็อุ้มชูดูแล เป๋นครูคนแรก เป๋นครูคนแรกของลูกนะ เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงส์เต้ากา มาตอดตุมลา ขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋วเมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อคอยดูเจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็นแม่กึ๊ดนั่งลุก อุ้มหอบเจ้านงไว กันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ๋ แม่จักห้ำไห้ขวัญมาเน่อเจ้า แม่จักจามไอขวัญนายลูกเต้า สะดุ้งตื่นเมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซักตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้วมะม้อยจอมขวัญ มีใจ๋มอยดำปากห้าวโสกก้า ยามเมื่อปามาน อี่แม่ก็กองหันหน้า หวังปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอันบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยง ก้ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณเมื่อยามแก่เฒ่าแน่ ยามแก่ยามเฒ่าปู้นเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตักบาตรตุ๊เจ้าร้อยวัดปันวัด บ่เต้า ตักข้าวใส่ปากป้อปากแม่เน่อ เอาแม่อ้าปากแล้ว แม่อ้า อ้ามา โอ้ย แม่ก็ติดตั่งติดเตียงมาเมินล้ำไปเนาะ แล้วก็อันปี๋นี้อันข้อยขอแตนอี่แม่ปี๋ละ มันก็แตนกั๋นบ่ได้ มันกรรมไผกรรมมันเน่อ ลูกเต้าเหล่าหลานจะจ้วยได้ก็อี้น่ะ ทะนุบำรุง เปิ้นหิวเปิ้นอยากปากมองต้องให้ก็ซื้อมาก่ะนะ แต่เปิ้นกิ๋นได้เคี้ยวได้เนี่ย มันจะว่าเปิ้นต๋ายไปแล้ว เอาไปต่อยไว้ตี้ก่อมตี้โฮงศพอะ ตี้อันก่อมตี้หล้องอะ ป้อ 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 เอากิ๋นข้าวแล้ว บ่ลุก ลาบขม ลาบขมลิ้ว แมงมุนหัวเขียวเป่าว่องๆ อะ ก็เดี๋ยวตุ๊เจ้าเปิ้นมาเตสน์ธรรมละ หนาน มึงหยังบ่ฮ้องป้อมาฟังเตสน์ฟังธรรมน่ะ หนานก็เมาไว้น่ะ ป้อ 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 ตุ๊เจ้ามันมาแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ย ป้อ ลุกมาฮับศีลแล้วน่ะ ป้อ ป้อ สมมุติว่า โอ้ ต้มหนาน เดี๋ยววิดก่อนมัน ป้อ ป้อ ได้ยินแล้วหนาน ถ้าแอ่นก่อนมันเลย กลัวป้อหลวงเขา แม่หลวงเขาใค่หลับได้ ว่าหลิ้นได้เลย เนี่ยนะ วัน 12 สิงหานะหลวงเน่อ ถ้าว่าใผมีป้อมีแม่ก็ไปยื้อไปใจ ซื้อผ้าซื้อโค ซื้อหยังไปหื้อเปิ้นหน่อย เอาสตุ้งสตางค์ไปหื้อเปิ้นพ่อง ซื้อกิ๋นยูกกิ๋นยาอี้เน่อ ไปกราบป้อกราบแม่กราบเท้าเนี่ย ถ้าหากว่าปอแม่บ่มีแล้วเนี่ยนะ พระอาจารย์เน้นหลักเนาะ เปิ้นก็หื้อคติว่า โอ้ ไปตานโกเข่าหื้อเปิ้น หรือว่าไปไหว้ฮูเปิ้นเนี่ย ไปตานโกเข่าหื้อปอหื้อแม่ ปอแม่ลุ่มหายต๋ายจาก จากเฮือนตี้เกยอยู่ จากอู่ตี้เกยนอน จากหมอนตี้เกยหนุน จากบุญตี้เกยได้กระตำ จากกรรมตี้เกยก่อ จากน้ำบ่อตี้เกยตัก ต้องพลัดพรากจากตี้อยู่ตี้อาศัย มันตึงไปบ่กลับ หลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มี หนีบ่ปู้น คนเฮานี่เกิดมาในโลกหล้าสงสารนี่ บางคนนี่มาก่อนไปก่อนก็มี มาลุนไปก่อน ปอแม่ได้ส่งสการต้านขาบลูกเนี่ย บ่ได้จูงปอจูงแม่เข้าป่าจ๊าสักกำ มาลุน แล้วมาก่อนแต่ไปก่อนเนี่ยเนาะ ก็เกิดมากำลุนก็คือไปก่อนเนี่ยนะ มีนักหนาศรัทธา เกิดจากความประมาทกา กับรถกับลา วันนั้นท่านมหาก็ว่าดู ท่านมหาสมชาติเนี่ยนะ เปิ้นไปงานศพกับคนหนุ่มคนกำเนี่ยเนาะศรัทธา บางคนนี่ก็คักหมั่นล้ำไป กับเวกกับก๋านนะ บ่พอดูแลสังขารตัวเก่า ก็ลุ่มหายต๋ายจากไป อย่างหน้าตุ๊ลุงอยู่เมืองฝางอะนะ หน้ากฐิน หน้ากฐินปันดอนตอง เปิ้นคักเปิ้นหมั่นลุก ม่ำเจ้าก็ไปสวนไปไฮ่ไปนาอีกอะ จนว่าอุ๊ยดาว่า มึงย้ำยั้งเหพ่อง อุ๊ยดาฟังอยู่ เขื่อนคำอะ เขื่อนแก้วกะ อุ๊ยดาเขื่อนแก้ว แม่แก้วเขา แม่แก้ว แป้นเนี่ยก็ตังปุณณะห่างต่ำหมด โอ้ ตุ๊ลุงก็ไปห่างต่ำ ว่าไปอู้กับอุ๊ยหล้าเนาะ อุ๊ยหล้า วงสายยา ฟังอยู่ อุ๊ยหล้า โอ้ย แม่เลยคนสุดท้ายเลยนะตุ๊ ผมก่อนนี่เปิ้นไปนะ ปอเสาเขาครับ โอ้โธ่ เปิ้นปอหลวงกู้เขาเนี่ยนะ รุ่นแรกโด เปิ้นไปก็เป๋นตี้มีหังแต๊ๆ มีไฮ่นาป่าตาง ปอเฮือนเปิ้นเนี่ยกะลึกกะลึง เฮือนเปิ้นน่ะใหญ่โตเต็มหมดน่ะนะ ปอมอนเขา แม่อำพรเขาปุ้น วงสายยา โอ้ บ้านเปิ้นนี่บ่ติดดินสักคนน่ะ บ้านเปิ้นน่ะโธ่ มุงคาสักคนน่ะ บ้านเปิ้นจัดเหมาะจัดเหมาะ บ้านผู้ช่วย บ้านปอเล่งโลดเขา ล้านเขาเนี่ย โธ่ เอากันอีปอ พี่ไต๋ปอไปตัวเปิ้นต๋อนนั้นได้เห็นรวยเหมือน เปิ้นหนีน้ำท่วมกันหมดอะ อีปอบ่ไปเนี่ย อยู่เนี่ย อย่าต๋ายเนี่ย ก็เลยต๋ายบ้านเกิดนะกะเนาะ อันนี้มันก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กรรมไผกรรมมันไป อ้าว วันตี้ 12 สิงหา ก็อย่าละอย่าลืมกัน ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋น ตี้ปากตางเจริญเน้อ ศรัทธาวัด เดี๋ยวตี้วัดน่ะนะ ไผจะไปฮับเป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์กัณฑ์ธรรมก็ไป เปิดโฮงตานก็ไป 12 สิงหา วันแม่แห่งชาติ พระราชินีเนาะ ต่อไปตุ๊ลุงก็จะตักตังหลายสักหน่อย วันพุธนี่จะยกวัดมาบ้านเน้อ จะมีก๋านยกวัดมาบ้านแล้ว วันพูกวันห้างวันดาแล้ว วันติ๊ดวันศีลเน้อ เดือน 9 เดือน 10 ดับแล้วนะ เดือน 11 จะออกมาแถมแล้ว โวยนะ เข้าพรรษากั๋นละหมอกเดือนเนี่ย โอ้ ก็เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้ว ก็มีพงษ์ ตั้งมั่น อันนี้ก็คือตุ๊ปี้หน่อยเน้อ วัดป่ายาง เปิ้นดูแลครูบาเมตตาธรรม ครูบาไพจิตร หรือว่าท่านพระครู ครูบาไพจิตรปุ้นนะ 91 ปี๋แล้วเน้อ วัด ป่ายางนะ ลุงเลิน พรหมมาแบนเนี่ย หมอตอกสิ้นเน้อนี่นะ อันนี้เป๋นหนานดิบเน้อ อยู่ป่าเบาะกองงาม เจริญปอนเน้อ กลุ่มนักจัดรายการ 40 กลุ่มคลื่นสีขาว 150 แล้วก็ โอ้ แม่ครูธนวรรณ ชัยวงศ์ อยู่ปุ้นน่ะ ตำบลสันผีเสื้อปุ้นน่ะนะ ในกลางเวียงเจียงใหม่ปุ้นน่ะนี่นะ เปิ้นเป๋นแม่ครูจ่างฟ้อนตวย แม่ครูเกษินีตวยเน้อ อันนี้ก็โยมนวลนิช ชาวชาติตวยเน้อ ฟังอยู่ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ อันนี้พี่น้องหล่ายปิงหนองผ้าขาวเนอะ ตังหนองผ้าขาวนี่ก็ฟังกันหลวงหลายเนาะ เอิ้นไปตังปอครูชัยโตยนะ นี่ก็หล่ายปิงหนองผ้าขาว ต่อจากหั้นก็มีแม่พลอย แม่พลอยนี่เปิ้นอยู่บ้านเดียวกันตึงแม่หลวงสุมา ลังกาพิน แม่หลวงสุมาก็เข้ามาละ นะ อันนี้อยู่ป่าห่าเด้อ อยู่ป่าห่า ตำบลเหมืองจี้ ป่าห่าก็หลายกะ น้อยหนานทหารเก่าเราฟังกันอยู่ แล้วก็พ่อมะลินะ แม่โรยอ่ะ ฟังอยู่กะ แม่โรยเขาอ่ะ ป่าเต้นเหมืองจี้นี่ พดไปตังแม่เจียมจิตแล้ว เหมืองจี้ใหม่ แม่เจียมจิตฟังอยู่ แม่ครูลาวันเขานี่ เหมืองจี้ เหมืองจี้ อันนี้โยมจากมาดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย ก็ตักเข้ามาเด้อ ยงยุทธ มณีวัน นี่เปิ้นมาตึงวัน ฟังติดตามตลอดจากปุ้น บ่อแฮ้ว ลำปาง ฟังอยู่ อันนี้ยายเล็กนี่ ยายเล็กนี่มาแถม นะ แม่แดง อำพร อยู่เต็นท์ดอกไม้ปุ้นเนอ จอมตอง ฟังอยู่เนอ ตุ๊ลุง แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้ฟังจาก กทม. กรุงเทพฯ ปุ้นเนอนะ ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอเจ้า สาธุเจ้า อันนี้เปิ้นปิ่นโตฝรั่ง อยู่บวกค้าง สันกำแพงปุ้นเนอ ตักมา อันนี้ปี้น้อย โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยนี่เปิ้นอยู่บ้านแม่หยวกเนอะ กลางเวียงเจียงใหม่ หน้าศาลากลาง ฟังจากฝายหินชัดเจนดีเนอะนี่นะ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ อันนี้แล้วก็ครู แม่ครูธัญญา กศน. นี่เปิ้นก็อยู่กลางเวียงเจียงใหม่ อุบาสิกา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพระสิงห์นะ แต่ว่าเปิ้นกินเปิ้นตานที่ไหนที่ซอยหอยตาม อาจารย์พระครูโสภณปริยัติด้วยนะ เปิ้นมีรถตู้เหรอ ดูตางไป แม่สุทัศน์ ดีมูลนะ ฟังอยู่เนอะเจ้า จากแสนพรหมทุ่งปี้ แม่วาง ต้านเจ้าอธิการวิชา สุจินโน ตุ๊ปีชา จากวัดป่าตาลเนอะ ตังเหล่า ตังป่าตาลนี่ บ้านแซมเนอะ โอ้ เปิ้นฟังกันหลายเนอะ แถวบ้านไฮ่ หลวงปุ้นนะ โพดไปตังป่าบุก ตอนตอง หนองเงือก ตีนดอย สันกำแพง โพดไปตังบ้านกอกนี่ บ้านกอก บ้านหวายนะ โพดไปหนองสร้อย วัดตุ๊ลุงเสมเขาปุ้นนะ ตุ๊ปีชาจากวัดป่าตาล ลูกศิษย์ของครูบาจร จันทรังสี แม่เดือนเพ็ญ ทิมวาง อันนี้แม่เดือนเพ็ญนี่เปิ้นอยู่หนองห่า น้ำบ่อหลวงเนอะ ฟังอยู่เนอะเจ้า ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายไปตังสายตังสันขาน้อยก็ข้ามน้ำท่าไปตังบ้านปุงชัยปุ้นนะ บ้านตาไลครับปุ้นนะ ตาไลก็ฟังอยู่กะ อันนี้ปิ้นโตฝรั่งนี่แหละ โอ้ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะ โอ้ เหล่ามะคง เหล่ามะคงก่อนนี่กะ บ้านโฮ่งนี่กะ น่าจะพิจาเลี้ยงควายอะกะเนี่ย เหล่ามะคงตังสายบ้านโฮ่งก็ฟังกันหลาย ไหว้สาไปตังบารมีธรรมต้านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน เด้อเนอะ ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็ไหว้สาไปตังหลวงพ่อมานิตเขาดัตตบุรี ไหว้สาท่านพระครูชลธารพิทักษ์ ก็เดี๋ยวผมจะต่อจากตุ๊ลุงเนี่ยนะ ตุ๊ลุงแดงนะ ว่าจะมีงานเนอะ ฉลองนะ ปีหน้าปุ้น 19 มกราเนอะ เกียมทาเนอะ 19 มกราเปิ้นจะปอยหลวงวัดเปิ้น แล้วก็ฉลองสมณศักดิ์เปิ้นโตยนะ ตุ๊ลุงแดงนะ โอ้ เปิ้นบอกตุ๊ลุงหลายเดือนละนะ ปีหน้านะตุ๊ลุง นิมนต์ข้ามปีนะ 19 มกรานะ จองไว้เลยนะ ทำตั๋วหื้อว่างนะ คนเข้ามา โอ้ จอมยุทธสองแผ่นดินเนอะ จอมยุทธสองแผ่นดินเนอะ เจริญพรเนอะ ฟังอยู่เนอะครับ ไปดู โอ้ เจริญพร เจริญพร ไม่ได้ปะกันเมินน่ะ ตังจอมยุทธสองแผ่นดิน แล้วก็แม่สุภาลักษณ์ แม่แรมเด้อเนอะ บ้านนั้นแม่ทะลบ ฝาง แม่อาย ไชยปราการกันเนาะ ลือหลวงก็หายไปเดิมเดียวอะ ลือหลวงอะ ตะรถเต้นนะ เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ฟังกันไป สายบ้านโฮ่งกับหนองล่องนี่ก็ฟังกันหลาย ทางสายป่าซางเนาะ สายตังเมืองฝาง แม่แจ่มกับลำปางกับอีกนะ ฟังกันหลวงหลายเนาะ ก็ฟังกันไป โอ้ ป้อบุญธรรมเข้ามาเดี๋ยว เฮ้ย ป้อบุญธรรม ใจ กาศเนอะ เปิ้นนั้นอยู่บ้านหมูเปิ้งปุ้นนะ บ้านหมูเปิ้ง อาจารย์มนตรีอะเนาะ บ้านหมูเปิ้งนะ วัดหมูเปิ้ง อ้าว ตอนนี้ไปก็สมควรแก่กาลเวลา ตุ๊ลุงจะเปลี่ยนบรรยากาศกันเนอะ จะได้ตักตายพี่น้องที่อยู่ตังบ้านตังจองเนาะ ใผอยู่ตังใด จะโทรศัพท์มาอู้มาจากับตุ๊ลุงก็โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 เนี่ย ก็โทรกันเข้ามา ฝากไหว้สาบารมีธรรมในหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสอนด้วยเนอะ วัดศาลา หลวงป้อพระครูสันติเจติยากรด้วย วัดเกตการามด้วย อันนี้มาสายแรกแล้วเนอะ เจริญปอน ติดแล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า ช่วงนี้เดือนสิงหาก็เป็นช่วงของวันแม่เนาะ แต่ว่าท่านอาจารย์บรรยงเปิ้นก็บรรยายเรื่องแม่นะเจ้าเนาะ ยายเมื่อนี้ 15 วันกะ เดือนนี้มันอยู่ห้าติดนะเจ้าเนาะ วันแม่ไฟครบน้อมนกมาหา ที่ 12 สิงหาครบรอบแล้วเจ้า ใค่ขอวอนวานลูกหลานตันเต้า จุมเฮาจำไว้ มาลงเทิดทูนบุญคุณแม่ไทย สิบนิ้วกราบไหว้ปูจา ของกินของใจ๊ซื้อไปแอ่วหา กาละเวลา ไปหา ไปสากราบไหว้ พ่อแม่อยู่ไกลไปหาบ่ได้ ก็ไลน์โทรไปบอก คนตี้พ่อคนตี้แม่ตาย เสียดายยิ่งนัก บ่ได้ตอบสายแตนคุณ ตานหาพ่อแม่เผยแผ่หน้าบุญ ตอบแตนบุญคุณพ่อแม่เนอะเจ้า ฮู้ก่อวันเกิดพ่อแม่ของเฮามีตึงวันเจ้านายเอ่ย กำยองวรรณกรรมนะเจ้า กำว่าฮูมนะเจ้า แต่ว่าอย่างก็ชอบ ตอนนี้ฝนตกอยู่เนอะ ตอนนี้นะ ฝนก็อ่อยสุยๆ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล เข้ามาใหม่ เจริญปอน เอา เข้ามาใหม่ มันลุ่นกันเฮ้ย เจริญปอน ฮัลโหล โอ้ อย่างใดนี่ มันติดสักอย่างเหรอ ฮัลโหล เอามาใหม่ มาใหม่ แล้วมัน โละ มันจะหลายสายอ่ะ มันติดเฮ้ย อันนี้สายนี่เหรอ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญสามวันเด้อ ตื่นขึ้นมา ได้มีลมหายใจ ได้หันตะวันนะเจ้า แม่ชุบเตี้ยวศิลาพรสิทธิอภิรมย์ละปูนนะเจ้าตุ๊ลุง ได้ฟังธรรม ได้ฟังเทศน์กับตุ๊ลุง ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 3 มาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า นี่เนอะ เจ้า เจ้า กราบไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ สิติ สิติ เจริญปอน ครับ ขอกราบไหว้สา เมตตาธรรมท่านเจ้า ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ท่านพระคุณเจ้า วันนี้ได้ฟังน้ำธรรมคำสอนของท่านเจ้า ได้อรรถรสหลายอย่างละท่านพระคุณเจ้า เป็นคำภาษาที่เข้าใจง่าย แต่ว่าได้มรรคได้ผล ธรรมนำมาปฏิบัตินะท่านพระคุณเจ้า ท่านพระคุณเจ้าได้สาธกยกว่า จะไปประมาทในชีวิตท่านเจ้า คำอู้สองสามคำนี้มันครอบคลุมหมดเหมือนรอยเท้าช้างครับท่านเจ้าครับ ต้องขอถวายกำลังใจและขอกราบไหว้สาโมทนาในธรรมบรรณาการเจ้านี้ ความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ท่านเจ้าครับ ขอบคุณพระอาจารย์ครับ ขอบคุณป้ออาจารย์นักๆเด้อ อันนี้ป้อหนานสายันต์เด้อ เปิ้นมาหยอดของตุ๊ลุงนะ ขอบคุณป้อจ๋านหลายๆเนาะ เจริญปอน อันนี้ก็ป้อหนานเหมือนกันเนี่ย ประเสริฐตั้งกอยไปเนี่ย แง้มหน่อย ครับ ครับ ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนเลย ลุง เนี่ย ก่อนที่เนาะ อันว่า ของทำเป็นแล้ว เพราะว่า ได้ฟังคำ ตึงว่ารบกวนใจครับ ตึงแน่ครับ ยินดีปอนหลายๆเนอะ ครับ กำลังใจตุ๊ลุงครับ โอ้ นี่ กำลังใจกับลูกหลานครับ ไปครับ ครับ โอ้ เสียงค่อยเบากว่านะ ทำได้เปิดลำโพงกัน อันนี้พี่น้องบ้านไกลเนาะ เจริญปอน นมัสการครับ น้องกบเนอะ น้องเบลครับ น้องกบเนาะ จากแม่ริม ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนครับ ฝนตกมา แต่มาแรงมาก กับพี่น้องฝนซุยเหมือนกันเนอะ ออกไปทางหนองห้อง ห้องส่งเนี่ยนะ วันนี้ ตกแห้งเนอะ อาจารย์เนอะ ครับ เดี๋ยวจนเย็นเลยเนอะ โอ้ ครับผม สาธุเนอะ น้องกบ น้องกบ อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาพระเจ้า โอ้ สายบุญ สายบุญมา จอมยุทธเปิ้นเปลี่ยนแล้วเนอะ เปิ้นเปลี่ยนจื่อว่าเป็นป้อเลี้ยงจอมยุทธ ตาง มก เปิ้นฮ้องไว้อย่างอั้นนะ ที่ปอกว่ะ ปอกไปหลายแสนนะ ปอกอย่างก็บอกว่ามันได้ตามเป้าเนาะ ตามเป้า สถานีวิทยุก็ มก มหาวิทยาลัยไปช่วยเปิ้นว่า ป้อเลี้ยงจอมยุทธหมดเนอะ อันนี้คือแปลว่าฮ้องจอมยุทธสองแผ่นดิน ต้องมีป้อเลี้ยงนำหน้าด้วยนะครับ แต่ก็ แต่ว่า อันนี้ตื่นเจ้ามาใค่หัวเนาะ ครับ ถ้าตื่นเจ้ามาเศร้าหมองเล่มดีนะ แต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไป ยิ้มแย้มแจ่มใส ฟังธรรมไป ฟังสวดมนต์ไป นี่สวดจบไปบนละ อันนี้สักข้าเขามาเถอะ แอมมาใค่หัวจะกรุงละ อยู่ดีมีสุข โอ้โห คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีบุญกันยังไม่เนาะ ยังไม่อันน่ะว่าบ้านองค์ว่า มีลมหายใจนะ โอ้ สบายกันเนาะ ถ้ายั้งหายใจตายแล้วนะ ให้มันมาเล่น ให้มันมาอู้เล่น ถ้าคุณควรมียั้งหายใจสัก 2 วันว่ะ ก็ตายแล้วเนาะ ลูกเนาะ โอ้ บุญฮักษา บุญฮักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ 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 หลวงพ่อมานิดเน้อนี่นะ ปูน อยู่ดอยสะเก็ด เจริญปอน ไหว้สาเจ้าวินโอเจ้า อ๋อ แม่นละ แม่นละ เด้อนะ เจริญปอน เจ้า เจ้าตุ๊ลุง นี่แม่พิมพ์มั้งอะ เจ้า เดี๋ยวกี้สายปันกัน สายปันกันเด้อ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ อยู่ป่าเดชกะ เจ้า ป่าเดชเนาะ แม่นนท์อยู่ดอนชัย เรียกที่เดียวกันนะ ที่เดียวกัน เรียกว่าแม่กันเนี่ย เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้ สาธุ เจ้า เจริญปอน น้ำใสเนาะ ไหว้สาครับลุง จอมยุทธปะเลี้ยงอะ ปอนครับ โอ้ ปะนันปาน ปะนันปาน โอ้ เราอินมาก มันได้มาเมื่อละนี่ จำเสียงมาขนาดไหนแล้วนี่ ครับผม แล้วผมฟังไม่ค่อยเสีย ชัดเจนเลยเนาะ ครับ ชัดเจน ขึ้นได้ดีครับ ดีแล้ว ดีแล้ว เอา ปะนันปัน ผู้เจ้า ซอถามมาเต๊อะกันเน้อ ครับ ขอบค ุณครับ ขอบคุณปะนันเน้อ ครับ เอา ครับ เอาแล้ว ศรัทธาขอสุมานะ ที่เปิ้นโทรเข้ามา ไม่ได้ฮับสายนะ เพราะว่าเวลาตุ๊ลุงมันจะล้ำ ตุ๊ลุงแดงเปิ้นมาถ้าละ เดี๋ยวโทรไปที่ตุ๊ลุงมันเน้อ แล้วผู้ก็ไปเปิดสายหน้าแคมป์หน่อย ผู้จะมีโยกวัดมาบ้านเน้อ ฟังกันต่อเนาะ ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ